Ango. Oi. Iya lo. Ya, sada. Ngai da cia. Ai si, ulin lau cia, ai nak ni nau. Ai ya. Yak sama cia. Ka me tang. Ko ni lai ngam bo. So, so, kam bula. Ai ke lau yak. Kam bula. Ka. Lau yak. Ka sang ba, ni ha ba lau. Ko. Nyang ga. Alam nyang. Oh, nyang so. Ya. Mai ga lau nau. Am mai. Ni tik ni a lo. Ni a ga. Song sto mai ga lau. Kam ni lai mai ga lau. Kan do. Ni pia ko no pia ko. An ni ngai phone number go pe ka jim an ni ka ni hau jim. No. Ka mai ga. Mai ga na. Ngai na ji hu pau zu kra na pu bien hap pu. Oh, hello. Oh. Oi, oi, nu dai le. Dai. Ya, ai jau de. Nu dai lo. Ada yang bail. Aduh. Oh, sen lo jau ja. Yang mu yak mat kela kela. Han no nan jung ja poi. Ngai aja mat. Nu kam ji lagi lo. Ai ai. An ji ai kam lo. Tang mo hong luang cin. Video jau dai ba. Ngai ji pe ma ni he la go za. Ei, ngai hong na na ji. Ang ma ce ka da za no ni he la go za. Ong yang ngai. Kai mang yang ngai. Ai ya. O yung ngai. Oh, pau zu go na ji ngai bu ven ung apa. Kai yang ngai. Hai ong ai gam na jam nang mai ga la. Jam nang ni mai kai. Song la song stu ja mai ga. Oh, he. Ada bekas anji hau lo. Five ka. Ada. Biu lo. Kala biu lo blang ai. Kala kan yak tu lon lo. Ai gila. Anji hau jum. Phone in text kam jum. Kaji sata. Anji aya hau. Lo. Kena lo. Wa.